بسم الله الرحمن الرحيم. Дийша нахага ала безам бар са тахан. Дийша Ӏалам наха, дийша, Дала, пайхамара фу йоах ма хой шоана. Оаш хьаьнна мара тхона хӀама мича хов цох. Тахан укх мехкара дийша нах кхаь даькъа бекъабенна ба. Кхаь даькъа бекъабенна дийша нах ба. Йихи мел ба са нах. Цхьабараш ераш бакъбац, цхьабараш ераш бакъбац, цхьабараш ераш кхоккхе тоба бакъ еш ба. Багаш гӀалгӀай къам да. Цхьа къам ца бала боаш, багаш дукха бараш ба. Укх мехка Ӏаьдал даларе ма. Из дийша нах меттабаьхка дукха хов, мет болабаь дукха хов. Из мет болабе беза ха тӀехьен дукха ю уже. Цхьан паччахьалкхе, цхьан республике хезадац сона, бийша бола дийша Ӏалам нах кхаь даькъа бекъабенна ба. Кхаь даькъа бекъабенна ба, аз вех, кхаь даькъа бекъабенна, мишта бекъабенна ба. ЦӀечой Ӏийсай, Чумагой Хьамзатий, царна тӀехьа бола дийша нахи, царна гонахьа бар, уж цхьа команда тахан. Муфтий, юртара имамаши, уж цхьа команда. КхоалагӀа команда яьннай. «Мальчики по вызову» аьле оал царех. Харцахьа ма кхетаделаш аз яхар. «Мальчики по вызову» яхар, фе яхар наха хӀана оал аз? Хьа а баьхкий, Евкуров ший бийшача хана хьатӀабийхий. Ери, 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 заявлени е аьле, заявлени е иташ, короче, кхы Дала хьакхарар кара хӀама доацаш, багаш, уж ба, цхьа къам ца бала боацаш. Ӏа дӀаийла яхаш, тӀаккха, бакъдар да хьона аьлча, паччахьа харцвале, паччахьага ала бакъдар да. Муфти харцвале, муфтийга ала. Чумагой Хьамзат, Ӏийса харцвале, царга ала да хьона аьлча, эггара атта хьаяхар вот. Сона цу гӀулакх дац, сона цу ахча дац, сона цу из дац, цу вож дац, дохтах. Даьла духьа лелаш бац, получается. Шоаш ба пе духьа лелаш хила безаш бакъаш да. Цхьа дегӀар дар шуга, бакъ а, кибиг мах боацаш дола хӀамаш, бахьанаш ца оттадеш, цхьан истола тӀа а хайя, укх къаман юкъе, гӀалгӀай къаман юкъе йола разноглаши дӀаяха, шоана мара разноглаши дӀайохалга яц шоана. Е къам вай мачча доале, укх сахьате укхаза хилац деза, укхаза хьахинна доале, цкъа еш Ӏаш лата еш боале, укх сахьате укхаза фу да хӀама хой шоана дика. Тахан цхьа тишина я укхаза. Тишина мала я, выбораш я хьатӀайоагӀаш. Выбораш бахьан цхьа хӀама доацаш санна, цхьа хули цхьа дан хӀама санна латташ я мехка положени. ХӀана аьлча бакъ а, цхьан истола тӀа а хайше. Из юлен шоай, шоаш тӀакхе юлен переговораш юха возобновить де. Хьаьнаш, Москвара хьавена саго вайна юкъе барт бе бац шоана, вайна юкъе хӀама тоадергдац шоана. Вот приедет барин, барин нас рассудит, я говорю, вайна подходить деш дац шоана, вайна Дала хьакхар цу хьабала пайда бац, цар вайна дика дергдац шоана, дергдац шоана до сих пор. МоастагӀашта, гаьна чу бе моастагӀий багӀаш, царна товр ца леладеш. Ӏа цхьан истола тӀа а хайше, вайна юкъера, вайна къаман юкъера разноглаши дӀаяха, Дала хьакхелла наха юкъе разноглаши яцар укхаза, оаш ер разноглаши, оаш ер хӀамаш юкъе ца доахаре. Доацаш да бахьанаш ца оттадеш а хайше, цхьан истола тӀа а хайше, шоаш юкъера хӀама дӀакъоастаде. Ер кӀай да, ер Ӏаьржа да, ер Ӏадал, тӀаккха наха нагахьа санна оаш, кхаьтта бар дийша нах хьавӀашагӀкхийтта а хайше, оаш къоастадаьр кӀай да, кӀай да, кӀай да, Ӏаьржа да, Ӏаьржа да, оаш Ӏадал лаца дувзаш саг тӀаккха гуттар хьона, наха гургва. Наха ховргда тӀаккха, бакъдолчун тӀехьа отта безам бола сага, бакъдолчун тӀехьа оттаргва. Бакъдар оаш кхайкабаьчул тӀехьагӀа, дийша нах а хайше, оаш ацӀанде Ӏадал лаьчул тӀехьагӀа, цу бакъдолчун тӀехьа отта безам бола сага, из нах тӀехьа оттаргба тӀаккха. ТӀаккха ба бу цох пайда хьа. Потихоньку, шаг за шагом, шаг за шагом, шаг за шагом. Минбаре шоу де, шоай латтараш, тахан пайда дац шоана, ай дилдир. Из дар цхьаькха да. Тахан укх мехка Чумагой Хьамзата маьждиге нах арабовлача хана зийвир. Ӏажал ца кхачарах Дала аьттув баьккханзар цунах. После этого дукха ха яьллех. ХӀанз дукха ха йоацаш, ЦӀечой Ӏийсай, Яхьъяй маьждиге, Ӏилла ламаз нах дӀаболхача хана, Яхьъяй машен, «Волга» машен дӀаоттаяь, взрыв кийчъяьй. Цига Дала Ӏажал ца кхачарах, саг лаца ца ве, сага зе доацаш, Дала аьттув баьккханзар цар тӀаккха. Сел хӀама гуц. БӀаргхой Ахьмада кхоалаьтта, навес кӀалаьтта машен гутек. ГӀалгӀай ма дий вай в любом случае. Нагахьа санна цу наха вайна даь во хӀама дале, каждого сага даь во хӀама дале, хьайна зума лехий вай. Ший хьадийха деза, хьадийха деза гӀалгӀай Ӏаьдала, гӀалгӀай, вай даьша дийхача тайпара. Даже кӀалвожа мина а ца ехкаш. Из мина лазар тӀехьа. Хорошо, из ЦӀечой Ӏийса ву вай, Чумагой Хьамзат ву вай, Хамхой Ӏийса ву вай. Хьабала пайда мала ба цох. Цар моттиге, царел чӀоагӀа болаш дӀаоттаргда митӀа. Царел чӀоагӀа болаш, царел жёсткий болаш дӀаоттаргба цу нах тӀаккха. Хьабала пайда мала ба, из хӀама ха дезар вайна. Дала акхале цхьа хӀама вайна хьабала пайда бац, со хьахила хӀама дац. Никогда в жизни, е саг вир яхаш дола хӀамах пайда хьабаьнна моттиг яц, хийра хинна моттиг яц, беркате хинна моттиг яц. Из хьадаьча сага зе хул, Дала наӀалт оал царна, Дала наӀалт, наха оагӀув оал цу наха тахан. ХӀана оал? Из веана моттиг йоацаш да. Бусалба Ӏаьдала яц, кераста Ӏаьдала яц, закон Ӏаьдала яц. Цудухьа са баргӀа Ахьмада машен лотера. Ну, зе дергда-кх, зе хиннад цун кӀезига. Что дальше? Мала фу выгода де доаккхаш да? Мала пайда бе доаккхаш да цох? Фу масал эца доаккхаш да къамага? Дала хьалхара хьалхаваьлар, кхы хьалхаваьннача сага хул пайда баккха аьле доаккхаш да из. Из хьалхаваьнна вац, цхьаннахьа хьалхаваьнна вац шоана из. Из хьалхаваьнна моттиг яц шоана из. Ну, цхьа дакъа дӀатӀаийца, какую-то часть груза на себя взвалил он. Из мара хӀама дац шоана цо даь. Цу вопроса цхьа хӀама чӀоагӀа вац шоана, аз кхы плюс к этому. Мала пайда бе доаккхаш да, фу де доаккхаш да? Дала пайхамараш совца. Е къам хӀалакбеш латт вай, е нах хӀалакбеш латт вай. Миска нах дукха боахк укх мехка, хьадаьча саг лоаша нах дукха боахк укх мехка. КӀезига цу наха бӀарахьежа, совцаре бакъахьа дар шо. Аьттув боаккхалба вай. Из хӀама леладеш наха Дала аьттув боаккхалба царна, Дала кхел йойла царна, Везан Дала. Дала кхы мехала йолийла цар. Ассаламу Ӏалайкум.